มากินต้มวุ้นเส้นนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกก็ว่าจิบ่ถ่ายดอกเนาะ เพราะว่าหยัง แต่ว่าอยากให้มาเห็นแบบว่า อยากให้เบิ่งผักโหมหรือว่าผักโหมสเปนพี่น้อง งามแท้งามว่า ซื้อมาถุงหนึ่งมื้อนี้ก็ได้ก็ ข้อยก็เลยแบบว่าจิมาต้มแบบว่าใส่วุ้นเส้น แล้วก็ จิใส่เส้นน้อยๆ กินผักหลายๆ จั่งซี้นะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบว่าฝนตก ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็ยังหนาวอยู่ ทั้งที่ว่าจะเข้าเดือน 4 แล้ว เป็นช่วงฤดูกาลแบบว่าเข้าหน้าร้อนแล้วนะ เริ่มเข้าหน้าซัมเมอร์แล้ว แต่ว่าก็ยังหนาว ปีนี้เป็นปีที่แบบว่ายังบ่ทันได้เก็บเสื้อผ้าหน้า หนาวเข้า ยังบ่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าร้อนออกมาพี่น้อง ทุกปีนี่ก็จะเข้าเดือน 3 เดือน 4 นี่พากันเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วได๋ ส่วนหลายคนทางนี้เนาะ หน้าร้อนก็จะเริ่มเก็บเสื้อผ้าหน้าหนาวไว้ แล้วก็หน้าหนาวก็จะเริ่มเก็บเสื้อผ้าหน้าร้อนไว้ เขาเจ้าจะเฮ็ดแบบนี้ หมุนเวียนกันไปว่าซั่นซะ ถ้าหากว่าบ้านเฮาเนาะ ก็จะมีแบบว่าหน้าร้อนกับหน้าฝน หนาวก็บ่ปานใด แต่ว่าอยู่ทางนี้ก็ ปีนี้เป็นปีที่แบบว่านานร้อน นานร้อนแล้วก็ยังหนาวอยู่ แล้วก็หนาวหลาย บางปีหั้นรอคอยแค่ 5-6 เดือน บางปีก็บ่ฮอดครับ ฮอดแค่ 3 เดือน 4 เดือนก็เข้าหน้าหนาวอีกแล้ว เป็นปีที่แบบว่าค่อนข้างจะหนาวหลาย แล้วก็ฝนหลายปีนี้ก็พี่น้อง ก็คือว่าหั้นแหละเนาะ เฮาก็กินเอาอิหยังบ่ได้ เรื่องสภาพอากาศ บางมื้อหั้นนะ มื้อหนึ่งหั้นนะ มีทั้งแดด มีทั้งฝน มีทั้ง มีทั้งหนาว มีทั้งร้อน สภาพบรรยากาศอยู่พี้ก็เอาแน่เอานอนบ่ได้ บางเทื่อบอกว่าฝนบ่ตกก็ฝนตก มันบ่คือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง บ้านเฮาบางเทื่อฝนตก เมื่อคืนตื่นเช้ามาก็มีแดดออก มันก็ค่อนข้างจะแบบว่าสดใส แล้วก็เบิ่งไปก็คือว่าโล่งหูโล่งตาเวลามีแสงแดดเนาะ อยู่พี้บ่เด้อ ตื่นเช้ามานี่ถ้าหากว่าตกหมดคืน ตื่นเช้ามามื้อเช้ามื้อสวยก็ยังตกอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เป็นแบบว่า เป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่าอึมครึม แล้วก็น่าเบื่อ มันบ่คือบ้านเฮาได๋ บ้านเฮานี่ โอ้ย เมื่อคืนฝนตก มื้อสวยก็มีลมมีแดดจั่งซี้นะ สภาพบรรยากาศมันก็ค่อนข้างแบบว่าสดชื่นหั้นนะ ว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็เลยแบบว่ามาต้มเส้น ต้มเส้นวุ้นเส้นใส่เห็ด แล้วก็ใส่เนื้อหมู ใส่ผักโหม ผักโหมหรือว่าผักโขมหั้นแหละเนาะ แล้วก็ใส่ขิงนำ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าไอ ไอดุ แล้วก็ไอจนหอบพู้นละ ไอจนว่าเจ็บคอ ข้อยก็เลยแบบว่ามาต้มร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆ พี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันสิเซาบ่ ไอมาได้หลายมื้อแล้วได๋ แล้วก็เตรียมจิตเตรียมใจเนาะ เพราะว่าวันที่ 31 นี่ก็ต้องไปเข้าห้องผ่าตัดแล้วพี่น้อง ก็แบบว่าอยากกินหยังก็ต้องได้กิน เพราะว่าวันจันทร์หั้นงดอาหารตั้งแต่ 2 ทุ่มจั่งซี้นะ ก็เลยแบบว่าช่วงนี้อยากกินหยังก็ เติมพลังกินให้เต็มที่ เพราะว่าถ้าหากไปผ่าตรงผ่าตัดมาแล้วก็จิบ่ได้กินตามใจปากได๋ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าข้างในมันเป็นจั่งใดหั้นนะ เฮาผ่าตัดข้างในว่าซั่นซะ